Ŋi̱i̱c kɛ kɔn duel Kuɔth kɛ liw. Tim ruac inan mi ca ji̱ lak kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɔ ci Kuoth ji̱ tëë kɛ buɔ̱m. Despite ɣän ɛnɛ bi la elder, bi la deaconess, bi la youth, bi la kuay, bi la ɛn ni kɔm thil ni kɔm. Kɛ cieŋ banɛ cuɔ̱ŋ nhiam luɔ̱w ca kɔn mi ŋi̱i̱c kɛ assignment ni kɔn. These are assignment. Ba kɔn ŋi̱i̱c kɛ lemu kɛ cia ŋäthä kɛ mëë ci Kuoth ɛmɛ kɔn. Wial mi wa githith mi thil gɔɔy mi te nyuɔn yaw nɛ ni tum tum rɛy ma. Min thaap alɔŋ kɛ ɣöö ram guur na wal mɛ dee lɔ rɛy ma. Ba rɔ cum cuɔ̱m mi di̱i̱t kɛ ɣöö cäŋ bak ɣöö lo̱o̱m rɛy. Ɛ jɛn ŋi̱eec tääk kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö cikɛ ben kä kɔn. Ruac kɔn kɛ ɣöö cɛ wee ɛ kɔn däk kä muc ti gööl rɛydɛ. Cɛ wee nɛnɛ cɛ nɛy ti cɛ kuany ɣöö kɛn ni kɛ lua̱a̱k naath. Dee ti tɛm wanɛ ma ɣä thaat dee tɛk nɛy ti dee naath dee kɛ lua̱a̱k kɛ. Kä yɛn ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r bä dee lɔc buɔ̱m mi cɛ raan ci ɛ ram mi tekɛ cuɔ̱c cɛ dee luäk. Lakin mi wa̱a̱ ram mi cuc mi wa̱a̱ yɛ wä nɛn kä ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r kä cɛ ka̱m mi lɔc mɔ ma bä naan luäk bä luäk. Lakin tɛk kɛ ram tɛk nɛy buɔ̱ɔ̱r kɛ nɛn cäŋ yɔ̱r kɛ ciew mu kä tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä yɛ yɔ̱a̱n ni jɛ ɣän liɛw ni. Luni ɣöö dhil yic kä tɛɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin ma leny mi thil ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ wen ɛnɛ tɛɛ nɛy ti kɔn in luakä naath kɛn tekɛ thi̱n. Ɛ rɛy duëël in wanɛ mɛ, ɛ rɛy duëël Kuɔth kä ji̱ Kuɔth. Min mi tɛk kɛ ram mi tekɛ riɛk. Bɛ ce̱tkɛ mi ji̱n tekɛ riɛk. Kɛ lɔc naan ci Kuoth mɛɛni ji̱. Biɛ luäk. Te nɛy tɔ cɛ wee tääk kɛ muc mɛ yɛ kam kɛn ɔ. Nɛy ɣöö kiɛn kɛ jɛn nɛnɛ tekɛ muc. Kä ɣöö nɛnɛ ba na jakä gɔw kɛ bikɛ pal kɛ kui̱ na bi na pa̱nykiɛn bikɛ pual. Cɛ wee muc mɔ te nɛy dee kam kɛ. Kɛ ɣöö mi wiɛr yiet mi wiɛr kɛ ɣöö lɛl. Bi Kuoth kɛ liŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ni pa̱a̱t ji̱ jɔɔk ni tëë kɔn. Tɛɛ ram mi wa te pa̱t mi gɔaa kɛ nɛy rɛ wa nɛnɛ ca jɔwdiɛn. Ɛ a liŋ a jɔɔk. Ɛn ɔ bä kɛn ji̱ Kuɔth bä tɛk kɛ nɛy tekɛ pal. Mi bi cop rɛy tekä. Tha̱a̱ŋ wäthɛ cäŋ aniɛn diit ti kɔn in ki̱t kɔn ɛ. Tääk ki̱t ti guur. Tɛk diit mɛ bi dee ki̱t dee na wëë thi̱n. Luni ɣɔ̱ɔ̱n diit ɛmɔ tɛk lemu. Te yiëë Kuɔth rɛy. Tɛk diit mɛ dee wa̱a̱n ni naath. Ɛn wa̱a̱ mɛ wa̱kɛ naath ɔ jɛn ca bi li̱w. Ɛ yöt yöt. Thilɛ mɛ cup lo̱c ni naath thi̱n. Thilɛ mi cup lɔc naath thi̱n deeply. Kɛ ɣöö thilɛ jiath lɔc. Ɣän ɔ bä tɛkɛ riet ti kɔn ba lar a duɔth naath kɛ ɣöö nɛnɛ bi yiëë Kuoth. Bɛ lät bi ram mi naan in bɛc puɔ̱nydɛ bɛ jakä gɔaa kä ba yi̱i̱r ca lar kä James cuth yiëë. Ɣöö mi tɛm mi ŋɔ̱ŋ ji̱ wër kä guöth luaak Kuɔth, wër kä ji̱ Kuɔth bikɛ pal kɛ kui̱du. Kä ba puɔ̱nydu ba jakä gɔaa kä ba yi̱i̱r kɛ yi̱i̱r. Ɛn nɔmɔ muc mi yɛ thok. Muc in dɔ̱diɛn cɛ wee kɛ nɛy ti kɔn in te ruëëc. Ruëëc kɛ ma ɣän. Ruëëc tekɛ la ruëëc da̱ŋ rɛw. Te kɔn kɛ ruëëc wec muɔ̱ɔ̱n nɛy ti kɔn ruac kɛ naath kɛ kui̱ wi̱i̱. Kɛn nɛy ti tɔ̱ cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m kä buɔ̱m naan ɛ thöp kɛ. Te Kuoth kɛɛl kɛ kɛ ɣöö ruac kɛ naath kɛ lemu kɛn ruac kɛ naath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi duŋ ti̱i̱t ɛ kɛn. Cuɔ̱ɔ̱ŋ mi duŋ ti̱i̱t ɛ ruac kɛ naath ɔ. Tɛ wani kɛ ɣöö cɛ bun nɛnɛ yɛ kɔn ca̱a̱t kɛ puɔ̱ny ran. Ɛn puɔ̱ny ran ɛmɛ ɛ jɛn tɛkɛ cuŋ diaal. Tɛkɛ wi̱c. Tɛkɛ ji̱th. Tɛkɛ thok. Tɛkɛ wum. Tɛkɛ tet. Tɛkɛ pireet. Tɛkɛ röl. Tɛkɛ whatever. Tɔ diaal ɔ tɛkɛ ji̱th. Cɛ wen nɛnɛ tɛkɛ cuŋ. Te guɛckɛ ɣöö kuɛy in ɛ kɛn thil kɛ la̱t kä kɛ cuŋdu tɔ̱ di̱t la̱tdiɛn. Thiec i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ ruëëc, ruac ɛ na kɛ ŋu? Ruac ɛ na kɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱diɛn? Ruac ɛ na kɛ lɛp. Kɛ ɣöö lɛp mi duŋ ti tɛnɛ, tɛnɛ rɛy ji̱. Lakin jɛ tɛkɛ power mi di̱i̱t. Power ɛ mɛ ji̱ ruëëc mi ci riet mi jiääk mi ciɛ lat. Ɛ riet jiääk bɛ ŋu lɛl? Ma bɛ nanä. For example, yäŋɛ ni ji̱n kä rɔadu. Mi cia wi̱i̱ ma thuurä. Mi raan wä kuɛth kɛ kueth mi lo̱wä. Cia dee nyiey. Tɛɛ nɛy di nyiey wi̱i̱ ma thuurä mɛ danɛ kɛ kumä. Wä ciek kɛl wä ji̱thɛ mɛ kɛn liw wä kac yɛ bä raar. Wä thok dee mɛn ɛnɛ ciek nɔŋ wä kac yɛ bä raar. Ɛ ŋa̱a̱n ruac inɔ ɛ lɛp. Ca bur ruëëc ruac ɛ naath kɛ lɛpdɛ. Ɛn lɛp puɔ̱nydɛ mi ci la ruëëc mi ca ji̱ kuany ɛ Kuoth ɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ nhiam naath biɛ ti̱i̱th. Kɛ jɛn waŋ rum mi di̱i̱t. Näk ji̱ kä näk nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn nɔmɔ ɛ ciaŋ kɛ kui̱ ruëëc. Mi ji̱ ruëëc bi ti̱i̱t ruac, bi lɛpdu biɛ ti̱i̱t. Mi ji̱ raan duëël Kuɔth bi lɛpdu biɛ ti̱i̱t. Ca bur nɛnɛ thilɛ pi̱t ti wac kɛnɛ pi̱t ti cuŋ te dee lo̱c jiw kɛn. Lazim mi ci la raan Kuɔth ɛ lo̱c ni pi̱t ti cuŋ lɛpdu. Ɔ, kä mi ki la raan Kuɔth ba wä ŋa̱c di bi pi̱t ti di bi pi̱t ti wac wac. Bikɛ lo̱ny lɛp. Kä pi̱i̱ tɔ̱ wackɔ kɛ tin jiääk ti kɔn in dee naar dee kɛn. Cɛ wen ɛnɛ ɛ muc kä nɛy tɔ̱tɔ̱ ɛnɔ. Muc in dɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tɛk kɛ nɛy tɔ̱ ɛ kam ɣöö dee ruac kɛ thuk guul. Mi thok mi ciɛ ŋa̱c. Di nɛy wä kiɛn ni kɛ thäp kɛ ɣöö nɛ nɛn ni lat kɛ nɛy ti kä kɛ ti. A muc nɔ. Kɔn täämɛ ŋi̱i̱c kɔn rɔ̱dan kɛ thok ni li̱th ni kɛn thok jɛ lam ni. Ɛ ɣöö banɛ ŋu lɛl. Ɛ ɣöö banɛ communicate kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ? Jɛn fa̱a̱c tɛn nɔ. Otherwise a kɔn ca Kuoth ta̱nɛ kɛ thokdan. But bi rɔɔdu kuɔk ɣöö bä ŋa̱c ɛn thok nɛɛnɛ kɔ̱kiɛn kɛ lemu kɛ communication. Ɣöö bi ruac kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Mä ji̱n ram mi la ruac Kuɔth bi thok bi ɛ dhil ŋa̱c kɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ wä kä nɛy kɔ̱kiɛn bi wä la ruac Kuɔth kɛ thok liɛŋ kɛ kɛn. Ci bi kuɔk kɛ thokdun. Cɛ wee muc nɔmɔ mi cɛ thop nɛy ti jɛ kɛn tɔ. Muc in dɔ̱diɛn cɛ wee kui̱ kɛ kiɛn kɛ diit. Diit cɛ thop kɔn ɣöö nɛ kɛ ɣöö kä diit thil wi̱ndiɛn wakä no̱o̱ŋ raar thi̱n no̱o̱ŋ kä raar kä Baibol. Ɛ jɛn ba kulɛ bi no̱o̱ŋ ba kɛ moc kɛ jɔw. Ɛ jɔw ba la̱th thi̱n ɔ jɛn mi la liŋ ɛ jɛ lɛ jɛn bɛ gɔaa. So ciekɛ diit kɔn in tämɛ, I observe most of diit cakɛ kɛ kɛ history gaat Israel. But in diit kɛn dee kɛ tekɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Dee kɛ tekɛ diit kɛ kui̱ yieekä. Dɔ̱ŋ dee kɛ tekɛ diit kɛ kui̱ wec. Dee kɛ tekɛ diit kɛ history kɛ tëë kɔn dee yi kɔŋ tuɔɔk. Rɛy Kuɔth. Mi ci mi yäk kɛ nɔmɔ yɛ tuɔɔk bakɛ nuŋ rɛy. Ciɛr mi naath ruac ɛ ɣöö nɛ tɛkɛ diit ti cakɔ nan lɔ̱ŋ rɛy ruac Kuɔth latdä wal. Kɛ jiɛt dämucdiɛn cɛ thöp nɛy ti kɔn cɛ ka̱m kɛ. Mä ji̱ ram mä yɛ muc kɛ muc kɛ ɣöö nɛ dee bi diit mi kä ken naath gɔaa kä dee naath di̱t kɛ. Tin la ŋi̱i̱c kɛ naath kɛ nhiam kɛ luëë Kuɔth kɛnɛ kɛn diit. Ɛn ɣöö bi wä deeply lɔ̱ŋ ɣöö bi ruaacni Kuɔth bi wä jiäk wi̱i̱ ɛ ca jiäk. Gui̱th mi ca waŋdu ca jɔl kɛ mi lɛp kɛ jɛ. Ciɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ ɛn ɛmɛ mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee nyin kɛ kä dee kɛ liŋ. Biɛ yɛ go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu ŋi̱i̱c kɛ ruaacni Kuɔth bi cuɔ̱ŋ ɛ piny. Diit kɛ nhiam kɛn dee kɔn te ŋi̱eec kɛn naath. Mëë la te nɛy dee cieŋ mëë tuŋ nɛy ruac Kuɔth. Ɛ kɛn diit te kɔn te nhɔk nɛy ɣän la ŋi̱eec diit lɔ. But cä kɛ cak. Mëë a kä ŋi̱eec bä mal kä. Kuɔ cä nhɔk ɣöö ɣän ŋi̱i̱c naath. Bä kulu ŋi̱i̱c nɛy kɔ̱kiɛn. Am dhil la̱c ta̱nɛ kɛ ca̱a̱t in kɔn nɛy tëë kɔn tëë la ta̱kɔ tëë la ŋi̱eec kɛ naar ɛ ciek. Ciɛ ta̱a̱ tëë kɛ ji̱ kä tɔ̱ mi̱th. Di̱i̱t kɛ ti kɔn kɛ di̱i̱t ɛ gɔw lɔ. Mi yi̱i̱ ki̱n la nɔ̱ɔ̱ŋ kä bi lɔcdu kɛ gɔaa. Mëë da̱a̱n la kiɛt ɛ kɛ ka̱a̱c ka̱a̱c ɛn ɛ nɛn kä la ŋi̱eec kɛ naar. Mëë kɛ nɛn ɣal ta̱a̱ mɛ dho̱ŋ ni duŋ ti̱i̱t ɛ ka̱a̱c. So kam naan kä musuliyet ni dit cakɛ. Lakin kɛnɛ kɛ la ti gɔw ti kɛ maat ti yiëë Kuɔth. Mi wakä wä kiɛt ɛn a bi mer na nyi naath bi pɛr. Bi tekɛ lemu bi tekɛ math. Mi wä ka ni ti ce̱tkɛ ca wianä. Bikɛ to̱r kä bikɛ bo̱c ca bi ti. Ɛ ruac Kuɔth nɛnɛ kɛn i̱ ri kɔn i̱ tɔ̱ kiɛ din ca kä Kuɔth kä muc kä kɛ. Mi la ki̱ri yɛn i̱ ciɛŋä liɛŋkɛ kɛn ɛ gɔaa ni i̱ ri kɔn i̱ kään ɛ kiɛ. Ɛ ruac bä puɔ̱nydɛ go̱o̱r ɛ wä ba nir. Mi wi̱i̱ wä luɔk bɛ wä ji̱th ni nath. That is the meaning of right. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn kam lɛm, kɔn kam lɛp. Ɛn lɛp kä kɔn ɛ muc mi di̱i̱t guiy yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi duŋ ti la ki̱th yɛn very powerful. Ciɛ easy. Kɛ jɛ nääk ji̱ kä nääk rat jɛ. Kä ji̱ nääk ji̱ mɛ gɔaa. Kä nä ɔ ji̱ kä. Ɛ? Kä bɛ ji̱ kän bä. Mi wen nɛ di tekɛ gua̱a̱ mi cier mi lɛ thin mi ci la ram mi pɛl pɛl. Biɛ wɛny. Mi wi̱i̱ wɛny bi käny raar nä. Bi gua̱a̱. Lep. Bum. Mi la ruëë biɛ tit. Jɔ̱ɔ̱n ji̱ wen kɔn nɛ ɛn yiëë Kuɔth cieŋɛ rɛy lɔaacdan ni di. Kä dee riɛŋ ŋa̱c di ɣöö nɛ ji̱ raam mɔ kä rɔɔdu cieŋɛ lɔɔcdu. Kä dee riɛŋ ŋa̱c di ɣöö jɛn ni yiëë Kuɔth puɔ̱nydɛ bä ɛ jɛn ni cɛ cieŋ lɔɔcdu. Tɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Gua̱kɛ. Ɛ Baibol nɛnɛ kɛ ɣöö nɛy diaal tin guäthkɛ yiëë Kuɔth. Tin buɔ̱t yiëë Kuɔth kɛn kɛ gaat Kuɔth. Ɛn ram mi buɔ̱th kɛ yiëë Kuɔth ca wä jɛn kɛ gat Kuɔth. Biɛ kulɛ ŋa̱c di ɣöö buɔ̱th yiëë Kuɔth ji̱. Bɛ jɔɔc rɛy tääkädu. Rɛy länäku. Rɛy ciɛŋädu. Rɛy luaakɔ. Jɛn bä ciɛ bi nɛn ji̱ rɔɔdu, ba nɛn ɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɣöö ɣa̱c wa ɛŋu puɔ̱nydɛ pa̱ny. Jɛn ɛ raan pa̱a̱n. Ba ŋa̱c ki ɣöö nɛnɛ ji̱n a ji̱ ram mi pa̱a̱n. Kɛnɛ lär ku ti kɔn lär i̱ rɛy pa̱a̱n. Ruac yiëë Kuɔth na lat kɔn. Kä conclusion. Tɛɛkɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan. Mi lan nɛ kɛɛliw. Mi nhiam. A ɣöö nɛ dee banɛ ŋa̱c a ɣöö yiëë Kuɔth. Kɛn tekɛ kɛɛl kɛnɛ gua̱n. Kä mi lät kɛ kɔn in täämɛ kɛ jɛn. Tɛɛ rɛy lɔaacdan. Jɛn naan lan mi lät. Rɛwdɛ. Jɛn i̱ yiëë Kuɔth puɔ̱nydɛ. Buuth ɛ kɔn. Buuth ɛ kɔn rɛy kä tin diaal ɛ kɔn ɛ la̱nɛ. Buuth ɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn ci dee pɛn kä mi jiääk. Buuth ɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi pɛn kä mi gɔaa. Jɛn ɛ ga̱a̱cdɛ. Buuth ɛ kɔn rɛy tääkädan min ta̱nɛ rɛydɛ. Kam naan kä kɔn ɛ wä kä jɛ cäŋ kuäärä kɔn. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca wä luäk ɛ kɔn rɛy pal ɛ kɔn. Dee kɔn luäk ni rɛy pal ɛ kɔn. Tha̱a̱ŋ bä nɛ tɛ nɛy te pal jɛ ruëë ɣöö nɛ bikɛ lɛ pal ni ɛ pal ɛ wa̱dɛ. But ca wee yiëë Kuɔth puɔ̱ny ɛ pa̱ny bɛ pal kɛ kui̱du. Bɛ pal kɛ kui̱du. Ji̱ ram mi naan mi cuc. Kä mɔ cuc ji̱ mɔ ci pal ci luäŋ kɛ jɛ mɔ. Jɛn bɛ pal kɛ kui̱du. Ɛn yiëë Kuɔth. Kɛ ji̱n nyuɔ̱n. Ci rɔ luäŋ kɛ mi thiee yi kiɛ yi duɔ̱ɔ̱r. Ca wä bi yiëë Kuɔth bɛ pal kɛ kui̱du bɛ yi luäk ɛnɔ. Ɛn yiëë Kuɔth bä ŋuandiɛn. Ca wä ɛ jɛn naan in däk kɔn kä muc te gööl. Yani muc naan in ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Kä ci Yiëë Kuɔth cɛ wä lɔcdu kɛ jɛ wä bi la̱t. Cɛ wä nɛnɛ lät ni jɛ. Ma jɛn lul ji̱ kɛ wä nɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱r la mucdu mi naan bi la̱t rɛy duëël Kuɔth. Cikɛ ti kɔn canɛ mɛn cin mi naan bɛ yi buɔ̱th kɛ jɛ ɛn ɛmɔ bɛ la muc kä ji̱. Mi muc kä wä nɛnɛ a ji̱ läät duaacni Kuɔth. Biɛ dhilɛ bɛ ji̱ rɔm thi̱n. Cäŋ wi̱i̱ jɛ wä tɛk a cuɔ̱c mi di̱i̱t bä rɔm a ji̱n thi̱n. Yeah, nɛy titi. We work for, some work for 40 years in the church, 50 years, but they don't have salary. Bɛ diɛ wä. Thil ɣɔw salary. Ŋa̱cä mi käp na thi̱n. Ɛ jɛn Yiëë Kuɔth. Kɛ jɛn la car jɛ bɛ tekɛ wukit. Mi biɛ go̱o̱r ɣän ɛn ɛ di̱t ka̱c raar di̱t la̱t ɛ diɛn di̱t yɛ wä la̱t. Bɛ jay ba i̱ ruac ciek wun ɛn ɛ ŋu jɛn mɔ cɛ gua̱a̱r yee ji̱ mɔ kä jɛn tekɛ resources. Why? You don't have resources. And then bi guiy. Kä ruac a lat a ciek wun a bumä. Ciɛ yi̱th kɛ ɣöö yɛn ɛ da̱a̱r rɛw ni ca ciek. Mi thil ɣɔw tha̱a̱ŋ cäŋ. Mi wee jiɔn ɛn ɛ tha̱a̱ŋ dee nööŋ. Bi wut min ma bi niɛŋ ka̱cdun ɔ däm däm riŋ kä ŋu kä ŋu. Lakin kä nɛy ti̱ti̱. Kɛ ɣöö kɛn ci Kuoth kɛ mɛ. Ala Yiëë Kuɔth naan ɛ te rɛydiɛn. Ca yɛ go̱o̱r ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba la̱t ɛmɔ ba pa̱t duɔ̱ɔ̱r cäŋ thil mi ji̱ kɛ thi̱n ɛ. Ti kɔn ji̱ kɛ thi̱n. Ti la̱r kɛ dee ji̱ ɛ thi̱n kɛ nyin ɣɔaa. Kɛ nyin ɣɔaa kɛn gɔw kɛ kɛ ta̱a̱ naan ɛ te kɛ kɛɛl ɛ kɔn. But ruac naan in käp kä thi̱n. Kɛ nyin cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial. Tɛ wun mi ala Billy Graham. Cɛ preaching de yɛ wi̱c. Cɛ thiec. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ kɛ kuak diaal. Cɛ wä kä ɣän thi̱n ɛ kuak kɛ wä lät Kuɔth. Täämɛ cäŋ yi Kuoth cäŋ jɛ ben cäŋ jɛ ŋä thiec nɛ nɛ. Bä muc ni ji̱ kɛ kuak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ bä ka̱m ni ji̱ kua cieŋ nhial? Cɛ wee ɣän dee mɛn a kua cieŋ nhial. Amen. Ɛn jɛn tekɛ luth ni nhial. Ɛ ɣöö ci lɔcdu ciɛ pat ci Yiëë Kuɔth cɛ wä lɔcdu. Ciɛ nhɔk ɣöö bi mɛn a ti kɔn a nyin riäŋä. Cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial kɛ ɣöö nyin riäŋä. Wec muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ jɛn nɛnɛ tekɛ kɛ cam tuɔɔr kɛ kä kɛth kɛ kä yaw kɛ. Kɛ ɣöö kɛn tɛkɛ riet mi ya mi duŋ gɔaa mi lar kɛ nuɔɔrä. Mi tëë kɛ kua cäŋ cualɛ kɛ kɛ duɔl. Ŋa̱cä jɛ na cual kɛ duɔl. Ɛ ɣöö kɛn la tekɛ thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä gua̱a̱th dɔ̱diɛn bikɛ jiɛn mi. That is it. Cäŋ ni ɛn ta̱a̱ te na rɛɛkɛ di tëë kä thor biɛlä di tëë kɛn tiey ti di̱t ti. Cäŋ naan ci dɔŋ bä ni ɛ ɣöö ti̱ny mi kɔŋ la̱r ji̱n nɛ nɛ ci ɛ bi ŋa̱c. Ca tɛ wur kɛ wa̱i̱ bi di̱i̱m mi ci a ma̱a̱r mi duŋ di̱i̱t jɛn cɛ la̱t. Ca moc kɛ kɛ galathni kärɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ŋuɛ̈r. Cuɛ dɔŋ thi̱n mëë ɛ dɔŋ ci lɛckɛ diaal cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Nyuɛɛyɛ ni thok däbaŋ cuɔɛ ca käm ni ɛ gat ɛ wä ɛ wä lɛ naŋ cäŋ ni diɛn. Cu gaat kɛn wen ɛn ɛ gaat lɛn ɛ naŋ gui̱th ɛ da̱a̱n ɛ mëë tääth. Mëë ca nöŋ gui̱th ɛ da̱a̱n ɛ tääth. Mëë ɛ ŋuat kä ŋäcä cɛ na jiön ɛn ɛ gaat ɛ kä ni̱n ɛ gaat. Ca wä ci kuac jɛ na ma̱a̱r mëë da̱a̱n ɛ lɛ ri̱n. Mɔ ɣän nɔ bä luni wä ci mi tuɔɔk. Cikɛ thok ɛŋu dee tɛt tëk. Jɛn ɛn a lätdä nɔmɔ ɛ ɣöö bi na ka̱p lätdä. Ala giɛp ɛmɔ jɛn ɛ Yiëë Kuɔth. Ɛ jɛn tëëkɛ luaŋ. Ruacdä kɔn göörä ɣöö kɛn bikɛ puɔ̱ɔ̱nɔ bi Kuoth ben ji̱ bekɛ ji̱. Mɔ cɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ bi naŋ kɛ jɛn cäŋ walɛ mɔ. Biɛ naŋ mɔ yi ji̱ ɣöö nɛnɛ kä wä ji̱th ni kumɔ. Biɛ naŋ bat ɛ Yiëë Kuɔth la lɛp ji̱th naath kɛnɛ cär naath kɛ ɣöö bikɛ tëëkɛ kɛ jɛ. Thank God kɛ ɣöö nɛnɛ ci Reverend Thomas Manuel cɛ ŋä moc kɛ wä kit kɛ jɛn cäŋ walɛ mɛ kɛnɛ yi da̱a̱r adɛ. Cä nhɔk kɛ ji̱ ruac bia do̱o̱k kɛ mal.